Atsat. Atsat. Juullimi, 1900. 1971, 72. Tassa 71 juullerujussuuara. Ja. Taava tassa Rita Davidsenikkamik. Eqqiaasulluni ilaa qassinut ukiulluni. Appiaarukkaakka. Ilagaliaansernaaliariartarpoq. Uaingiluaritassinnaat assaarpaa. Ilagiinnassaq. Taava uagut ullarusuarmut ullaat maskiinaa ikeqqunneq ajorami. Innaallagissiit. Taava alianaannermut qullersuarnaneriitsinnik. Taava qullersuaq qassoriarlugu nanerit qamitseriarlugit majuaraq juullisitsigut. Taava, taava tassa qeraarpaluk tusaalerpara tassami qalianna erseqqitta. Taava majuartarfimmi qaqortorlu. Tassa parnaarak ilaa uataanmat maat. Tassami parnaartara. Matiusaat takisorsuarpasut. Mati aamma tassami isumaga kiinna. Taava tassa iserpaliilerami. Ilaa taanna cementimik nateqartorsuuvoq. Tullartorlutik iluataarsaippassatut. Taamaalisortaaq juullisitsigut atsiuakka. Naqinneq. Qaqortuinnanngorlutik. Taamaammat naqinneq peersi. Taavalu paasillugu uanga artoorlu artigiilerlugu. Iserpallakkami tassa majuartarfimmi qummaasarami. Tullarnerat tamarmi saippilerpoq. Ritalu aalariassanermut sinnaringaarami. Rita uattut tikkiikkat. Uagut siniffitsinnuutsaat. Taava puttutilermat tassa taanna isigisinnaagakku ilaa matseq qiviarnikuuakka taava nikinni sapiit. Juullisitsittaartigu. Assakkalu aalariarlugit sapiilerput. Ii. Puttutilermat. Qulaa isiginiarlugu qulaatigut. Isikka imaanniarpalaarpoq. Nukartiaraaruai. Atisaaqqamik. Taamai uuntaam aappaluttugut. Naappiviala. Utoqqapilussuaq. Ornikkaminnga oqanngilluinnarluni oqarnani oqarnani. Too sakissakka tassa pingaartut. Taamaasilluni. Tassalu aamma ileqqimissat anniarseqqillutik. Anerpallattorlutik timiga oqiligaanni. Timiga oqilimmat allaanngilanngiarpoq. Nappaassuutik tikikkaminnga. Naalagiarneq ilaa tussiaqartarneq nertaqarani. Immaqa 1 time sinneqarpoq, immaqa 2 timingajassuaq, juulleriuttortartaannik sivisisaq. Tassa naalagiarneq soorlu aamma aqqarsinnaajunnaarsimammat. Ulloqeqqanngitsut siitikka pullassuarmi uunga avamsaat. Ullanga. Ullalingaarami niaqaataarami. Isima qaqortortaa aappaluttuinnanngorsimapput. Qaamaneq qiviarsinnaajunnaartoq taartorsuarmik saanillu. Nikissinnaajunnaartoq. Tassa naalagiarnerinnaat. Taamani Heine Danmarkimi. Heine Danmarkimi ukiaq aappassaa Danmarkimi. Ja. Taamanikkut ajortartorujussuuvoq. Ja. Tassa aja, uanga isumaqarpunga taamani ajortut isertut. Isertut. Taava qaangiuppat ullut pingasut qaangiummata? Sapaatip akunningaassuup tassa. Ja. Pullassut. Soorunami pullangaarama. Utilluni. Qanoq isima? Kattaagartik. Immaqa taarnipingas meeqqat. Ila. Anaana. Naa, anna.